Ole dadinggu, takala da ate, bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma nda tarenge po ne li'ina miurinda Orombi Yesu Kristu, mainda kata sambayang, kata dengi patulu, pagata awali mbara Ngiyaw Matua. Mainda kata sambayang. O Allah Mori ma, a enga na kabebe kalawara karawa ma toleka ma, lodo mono nggede, ba ngge-ngge pa'aro pasaga ma, iya buata, iya buata. Ne be ina Mori, mapamalangi gowe manawara mu na rapa kaloga awaina ba bayamu ma, ngga'i kama waini pamarenge na li'ina mono ngarana, kana panunga ma ngga lunggu li'imu. Tulu ngga ma Muri waini ngiyaw mu matua, ngga'i na mono parenge ma yudi kia, kama bondala we ate dana ma, iya buata, iya buata, mono kama pakako taka kowe tilu toleka ma, ba ata pi'a pa mani ponu tana. Lima go ama, renge ma tabaya ma, oro ngarana ana mane mu, Orombi Yesu Kristu ma penengge sambayang. Amin. Bakola dinggu, ne li'ina miuri parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Dedeka Wekina. Tadeke wa'i wali surata Kira Nda Ndimema, suratana Nabi Yeremia, kawuku 13, mata 12 dukini mata 19. Na pakanandunda ne be ina ne'e tadeke wa'i wali mata 15. Lunggu ina ne li'ina miurinda. Renge wela, paturundi katilumu, ndau dedeka weki kana. Orona na miuri lenga na paina ba bangge. Ole dadinggu, ne ponu tana amunga-amunga ne be ina ne'e, ba wa'i ndi internet lunggu paina, nda tapandeki paniba we, banggewi ata ama foto, ato araina video, ba kaku bondalai, ba kaku eta pi'ai neme aina, mono banggewi ata ama foto, ato araina video, ba ka eta wangga mono ba ka pandengga ata, ba ata amangu nangga lunggu aina ama posting. Ne aina na nya angarana flexing lunggu paina dawa. Na oko ngge, ngga'i ka adei ka ngga lunggu paina, wa'i ata abowondi nda padouna, nda dou-dou kina taka ida pabowona. Pawenggana, ngga ka adei ka ngga ata, ka pandengga ata lunggu paina ngge. Ole dadinggu, lende nena, lende lima na Yala Nabi Yeremia apalolo da ida ata Israel, ngga'i ka nda dedeka weki kana. Oro aina na, li'i pareta na miuri lende Nabi Yeremia lunggu ina ngge. Lunggu ina we neti. Paturundi katilumu. Rengewu apa ina ne li'i pareta na, pateki na Yala. Ba paturundi katilumu, mono ba renge do we ne li'i na Yala, mono ba enga do ngge ba kalapera mbarana, na maro we ne pata ambeina dedeka wekina. Apa paindenga we? Orona, na miuri nyadna ama pande arawi ngge ngarakuana. Na mapande we ba na pakabaleka ngaraduka na toleka ata pi'a. Pade kuina we, na ata dedeka wekina oro potena, na mbisa ba na dapa karinggu we tolekana. Na ata dedeka wekina oro powesina, pade kuina we, ba na dapa paradaka Yala, ato ba na dapa nadirai Yala. Ole dadinggu, noto ngge ito iya buata, iya buata, ata amangu kaina nda, ata amangeda pakolenda oro ku'unda, mono papawili dounda. Taka, inda oro kina aina na ba ta dapa dedeka wekina oro pakolenda. Lolo we, ngarakua pakolenda awali mbara Yala. Nda na tuba ke ba ta dedeka wekina oro da pakolenda. Taka, tawaindi atuba pamaringi denga. Ole dadinggu, londo kona we, pamalangi domowa na miuri, oro na ngaraduka haida pakolenda. Mono lolo pongu we nda dedeka weki kana oro da ne tolekanda ato ne pakolenda. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, mapamalangi go manawaramu. Mupanunga ba ma ga neti li'imu, ngga'i nanggu kanda ma dedeka weki kana tilu na ne toleka ma, ba apa wa'i pakole ma, pawesi dakota awa'ina mbarama. Taka ka enga nyako ngge, ba ma menenggo pawesimu, ba ma enga ngge ba ma kalapera mbaramu. O Mori, tulu ma waini ngawmu amatua, kama pakako taka kowe ne li'imu mono ngaramu. Lima nggo ama, renge ma tabaya ma, oro ngarana ana manemu mambo Yesu Karistu. Amin. Ole dadinggu, duka kina neti li'i na miuri parengenda ne lodo, na bula ka ngge like we, subscribe we, pangindi ngge paratu ngge mbara ole dadinda wadeka, oro aina na, tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, mata talara ngge li'i na miurinda. Miuri maringina.